Wa, emwi ne I tie uwa ba ẹre wẹẹ, igho uwa wa expire ni. Wa rẹn ghi kue ne ẹdẹgbe yọ. Ẹẹn. Rhunmwuda ọnii wẹ na wa tie ma, ẹke ne I rhie, ọ ma gu mwẹ ye, wẹ ne I mudia, gu mwẹ emwi ne uwa tama mwẹ. Mẹ wẹ emwi agbọn ọta. Lare vbe ọ wia sẹ uwẹ. Unẹ wan nọ na fun. Ẹ o, lare o. Unfortunate landlady. Rhunmwuda ẹmwẹ oya ne ọ ye mẹ vbe iyọ na do gu mẹ ro vbe. A te, mẹ vbe. Dami họ, a o wẹ nọ zuọ ni, ọ ha gẹ dan ni wẹ dan mẹ na. Eh? Tota. Ẹ mẹ wẹ. Ege nẹ, rre vbe ẹdẹ gba. Ege na zuọ. Kẹ si ni, emwi ọgbu wẹ a. Wa mi ra. Ẹ o, mudia. Ye mẹ wẹ I ma understand. Ekhue vbe mu wẹ. Igbi agia no ghogho. U mẹ ghe ọmwẹ ke ma na miẹn wẹ. Ọ ma ghi mẹ wẹ ọ rhie one be zero. Awa mẹ ado nọ. Wo, wo. Lare do susa, lare do susa. Lare. Igho wa gbọ, wa gbọ. Ọrọ ewu. My brother. Ma miẹn wẹ one side. Udu ẹ ma. Ii. Ọfian wo. Agbaka. Ọ na zuọ vbe nọ yan wa. Ebo ẹ ni, mẹ ọ sẹ vbe wẹ, wu mi wa shift here. Iyo, sọ nipa mi. Ege ni nọkpa nọ lẹ a rrie otọ obo ni. Iran wẹ te iran ya kua akhuọmọ otọ obo. Isẹ gẹ nọ wa, Ege nọ. Ọmọ yi, wẹ fiẹfi. Iran wẹ wa rrie ọkhuọmọ ghẹ vbe alagba, na wa rrie ọkhuọmọ. Ii. Ọwa akhuọmọ disturb iran, iran a fi ọni. Iya yi, mẹ na kue fi kọ yi, ọ wa ya. Ọ vbe kọ kue, wa na. Ọ vbe kue nẹ. Ọ kue nẹ. Because wọn nọ ka ta ẹdẹ dọ, ọgwẹ ma ne wọn, ọgwẹ kun iran, ọ ka bọ wa. Isẹ ọtẹ. Ọgwẹ gha tuẹ, ọgwẹ gha tuẹ. La, kẹ la, wa. Rọ gẹ akpa ya. Egbe mẹ wẹ gbọ. Wẹ ti ya yo bọ wẹ, bọ wa. Ọma, uwa la rọ. Gbọdọ do fi ofa. All right, take care. Mama, call. Call yi. Ne ọ sẹ ne I na tie wẹ. I na wẹ ne ọ sẹ mwẹ vbe a rre emwa, rhunmwuda mẹ a eva, ọ gba vbe dẹghe ne ọ wa sunu keke na. Ekpa ọghe amwẹ ọtuẹn. Emwi ọ ru emwi bu vbene ọ ya lu elalọdi ma ẹmwẹ. Ọ wa tota, elalọdi ọ ya sa amẹ rre, irẹn ọ ya dunmwu ẹre, irẹn ọ ya dẹ Maggi rre. Ne ọ wa ru vbe ẹdẹrriọ, iran i mu amẹ la egbe owa, ọ wẹ ne ọ do khu ẹre. Mẹ na rẹn wẹ de te egbe ma rran ẹn. Elalọdi ọ khu ẹre, ọ vbe ne, a ru sẹ, ọ i vbe yọ ye, erọba, ọ ya mu kua, wẹ irẹn ma rẹn ne irẹn ladian, ma rẹn ne ẹro dan rre mu irẹn, I ma rẹn emwi ne ọ miẹn. Kati, kati, mama o. Iti oni nọ wẹ ọta kpa. Ẹ te uwa sẹ mu igho ye ọvbokhan na. Ka mu igho ye ọmwa na. Ii, ọ na kpa vbọ. Ọ tẹmwẹ ne ọ jẹ wa mudia mu igho ye ọmwa. A gie ne ọ wo, gie ne ọ ye fia. Unu wẹ te emwi ne ọ sunu vbe ẹdẹ, because mẹ a do a ta do ye vbe. I du mẹ tita ya ta, o wẹ ọni lọghe imẹ na ta vbọ. Iye, ne ọ sẹ mwẹ te ne ọ ta nu, ọ ma gie ta na. Egbe lalady gha vbe egbe leta. Mẹ gu iran rre owa mwa na. Ma ghi wa rrie ẹdẹrọ, ma ghi ghe ọvbokhan tuẹn vbe ọvbokhan okpia kpa. Iran mu unu soso gbunu vbe uwu imoto. Nene ọvbokhan okpia mwẹ ya gha. Mẹ de ja mẹ ka bọ nọ, de te ọ da la ẹvbo nẹ mẹ. Ọ mu unu, emwi kherhe iran gha da nene iran na wa duẹ. Iran ma vbe la owa, a na wẹ ọ ma la owa, ẹ o, ọ ma khian ya su owa. Aza, ekhue na mu mwẹ, I gha viẹ ẹdẹrọ, I gha viẹ, ka bọ da mwẹ rhunmwuda, elalọdi na, irẹn ghi rre emwa ọsa, ọ ma deserve emwi ne ọ miẹn na. Ovbi iye mwẹ wa ru ẹse. Mami mẹ na ne ọ wa mudia na, usi gba ha gba nẹ ne I rre do nọ ta, ọta ne imẹ rẹn ọvbo, ọ wa gu mẹ guan, emwa vbe ebo ọ ka gu mẹ guan. I rre do miẹn ovbi iye mwẹ na, wa sunu, uwa gui a, ọ wẹ, vbe ọ i sunu na, ọ wẹ emwi rhọkpa. Ifu, to the extent ọ tie ọvbokhan ladian, ọvbokhan na wẹ iran gui. Ẹ gie tan. Vbene ọ sẹ vberriọ wẹ, irẹn gha, I gha levba ẹre vbe owa. Ọ levba ẹre ma vbene imẹ gu ẹguae na, igho owa, igho ukpa. Irẹn ghi miẹn. Ọvbokhan ghi miẹn, ma irẹn ma rhie igho na. Ẹ i wẹ ne I tama ruẹ. Uwẹ sẹ vbe iye, mẹ ka rre ya na fẹfẹfẹ, mẹ ka rre nẹ. Mẹ rre ẹdẹ ne I rre ya na wa ẹre owa, ẹdẹ ne I vbe rre ya na wa ọkpẹ yi ba, iyoko wa wa vbe do ba, iyoko wa vbe nọ vbe ya kpẹ. Wa ta wa nọ. Ẹhẹn, ne uwẹ ya yi mẹ rre. Ne ọ wa wa rrie ore wẹ ne ukpẹ adẹkpo yọ, ni wa rhie lele emwa na. I vbe nọ. Ẹdẹ ne a vbe ya kpẹ kidie ọsẹ mwẹ wẹ iran na vbe miẹn, ọ wẹ ọtẹn mwẹ mu paper bag, ọ mu lele, ọ wẹ te ne I ya bun ne iran dẹ vbe. Emwi ẹdẹ bun, ọ wa dẹ, ọ wẹ rhie yọ. Yọ rhie yọ. Ọ wẹ emwi bun ne iran dẹ, ọ wẹ ọmọ ọkpa ye uhunmwu, iran na vbe si ọkpa obọ. Ina wọ ọmọ. Wa wẹ sẹ, emwi a wọ rre imẹ khọ, abi, erhokpẹ a wọ rre khọ. Sofa ne ọ la ọ, ne irẹn ghẹ gbe imẹ ovbi iye mwẹ wa. Ọnii ọkpa mẹ dẹ. Ukpẹ vbe ọ ghi ghẹ nẹ nian, ọ ghi khian khian dan nẹ nian, ọ mu egbe ne ọ ya kpa mwa rre. Erha imẹ wa ẹsẹ vbe ọ ghi. Ye wa vbe ru sha. Wa mẹ gha vbe emwa ni nọ fua mwẹ, eni a wẹ emwi ye. Igue ke mu ẹre, wẹ a sẹ okhuo iran vbe igue. Ii. Ovbi ẹsọn ami wa nọ. Ẹ ma ta. Iye vbe a ma gba iran nu. Wẹ a miẹn vbe ọ rre fiẹtẹ. Ọmọ o. Ẹdẹ mẹ miẹn ọ i mu eto, eto igho rẹ ne ọ mu yu, I ma gbọ vẹ ẹre, ọ miẹn okeno otọ na mwa o. Ẹdẹ rẹ ni 6 months ma ya wa pay, vbene uwa na wa tan sẹ, 6 months. Elalọdi, u mama na pay ma ẹkpa. Ẹ ma ya na sa, ma ẹghẹ the next day, eto ne ọ mu yu, eto vbe ọkhan. Vbene uwa miẹn eto ne ọ wa rrọọ ni ye, 180,000. Wa. 180,000, ọ wa rrọọ. Ọtẹn mwẹ wa mu igho werriẹ mwẹ. Ẹtẹn mwẹ vbe na fo owa na, wi ọmọ ọtiọnrẹn ya rhie ẹwu. Irẹn vbe mu eto 20,000 yu. A wa wa. Okay, de. Ẹ mu eto 50,000. Nọkpa ni nọ wẹ iran dẹvẹdẹvẹ, nọ na wu miẹn vbe store, nọ ni wẹ iran kha 250. Ẹ gha nọ. Iran na khuẹrhẹ 500 by the 250. Iye wa mi igho werriẹ mwẹ, ọ nọ yẹn ya, ọ na vbe dobọ wẹ sofa nọ biẹ, ọmọ wẹ nọ do biẹ nọ tẹ. Ọ na biẹ, ọ na biẹ. Mu kpa mu wẹ rẹ ghẹ nẹ, ẹ biẹ, ẹ biẹ. Rọ ẹko, ọ wẹẹ ẹ wẹ biẹ. Iye nẹ mi. Ọni, ọkpẹ vbe ọ ghi kẹ. Ọni. Egbe gbe ọkpẹ. Ọkpẹ gbe gbe je. Wa hu wa miẹn mwẹ okpia vbe ẹdẹrriọ. Ọ nọ ma fo nẹ, iye ma kpa nẹ. Ma wẹ sẹ, wa vbe do ghẹ bọ vbe diẹ nọ yan wa na, wa ma nọ fo akhian, ọ ma rere. Iye ọkhan te nọ. Iye. Iye ọkhan nọ. Ọse mwẹ. Wa wẹ sẹ. Kọ. Kọyọ. Kọyọ. Wa wẹ sẹ. Ẹ ba ye. Ọ ma la, ọtẹn mwẹ a rre wa wẹ sẹ wa o. Kọyọ. Kọyọ. Ee. Ọ rre wo riki. Ila emu, ila lọ di nọ vbe da mwẹ gbe so. Ọ rugbe awa. Ẹ o, ẹ ti arọ ma o. Nọ bibi gọ ọbọ kpa ni. Wine rẹ o. Ẹ o, a mẹ mose gbe nẹ nia. Wetin happen? My dear, what's wrong? Ọ dẹ, what's wrong? How you belle you carry so? The belle no carry. Ẹ tu wẹ ma na. The belle no carry. Wa welcome. No understand. Sorry, eh? Unu wẹ ria? I'm sorry, you were. Hey! Hey! Sorry, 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 sorry. Come. The belle carry. Ọlọgọ no die. Hey! Esamọ tie ruẹ. Ẹ ni tie ruẹ ba na hin wẹ, oka vbọ ne I ka wa rinmwian ruẹ nẹ, u lahọ, u ya bọ ruẹ. Vbene I ya gu ẹ guan ẹdẹrriọ, iran ghe ọ ma de yọ sẹ. Ila unu ye obọ we fua. Iran tama mwẹ sẹrriọ wẹẹ, ẹzọ dọmwa mwẹ, kherhe kherhe a guan ye na na viọ ẹmwẹ ne ọ rrọọ. Iran wẹẹ, ẹzọ dọmwa mwẹ, na gie third party a la wẹẹ, so mẹ gu wẹẹ na gie third party, na make me tell you, make you go, you no talk put. Wẹ na ru vbo? You no give her, ọ vbe khan mwẹ, I ma rẹn ne ọ ya ru emwi hẹ. Ne dia, a na rhan dia na do bi. Ẹ na nọ ẹn wẹẹ, my wife, you get belle? Ọ wẹẹ, she no get belle. But, ẹ ku ne I rhie obọ kan rẹn. Ẹ i vbiẹ owa, ọ wa kpa vbe owiẹ, ọ do rre vbe ota. Ẹdẹ ne ọ khọn rẹn, ẹ i vbiẹ owa. So, emwi ne ọ wẹ ghi ru nia, I wan make you come. Ẹdẹ ne ọ khọn ya vbiẹ owa. Ọ wa vbe khọn 3 days, 4 days, ẹ la owa. So wetin me wan make you do na, I wan make you come use juju take threaten am. They use juju ya threaten am, abi ne I mu ẹbọ rre. Ne ọ vẹ ne mẹ ka nọ, ya gu ẹn kare ne ọ ghe na, mẹ gha rre na nọ ẹn, do wọ na, de te tọn amwa, ọ wi amwa hu wọ na ẹko ni, no problem. Ọ gbe wa khọ rre. But ọ na wẹ uwẹ, ẹbọ ni tọ khian vuọn. Fake juju rre vbe ima, dọ rre vbe uwẹ, rre vbe erha mwẹ. Ẹo, eni wẹ ne uwẹ ghẹ ne ọ ka rre juju kọ. Uwa mu fake one, u do ya threaten ne u khama rẹn wẹẹ, you use juju take kill am. Ẹ wa rre juju, I no wan make person. Mẹ mwẹ obọ vbọ ni, 'cause mẹ rhie emwa na dẹrriọ ni do nọ wẹ ọta ni, emwi ne imẹ rẹn, u ma gu mwẹ ta, egbe ya na yọn ba mwẹ okhuo, mẹ ọ vbe mu ẹn nuẹn. Mẹ ọ wẹ mwẹ nuẹn, wẹ ma i ku ẹn ne imẹ guan, ne imẹ ọ vbe ore, u khu mwẹ fua emwa na dẹrriọ. Ghe wẹ nian. Iyẹn na, uwẹ. Na make me say we bring fake juju come. Fake juju rọ, ẹ rhie iwan kia mu rre, do wọ na ẹko ni, no problem, 'cause ọ gha wọ gele na ẹko ni, emwi ọkpa yan na wa koko mọ ni, ya responsible ye, ya dẹ emwi, ya vbe tota do koko ẹvbo biẹ. But do wọ na ẹko, oh, emwi, in short, imẹ, ni ka sister, dene vbe akhuẹ. Sister, every time I we bring fake juju, 'cause juju rọ, fake juju rọ everywhere. Una see this woman o. Na me call you say see wetin dey happen for my house. Na me still tell you say go bring fake juju come. You wan come carry this matter just come put for head. Na you get this matter. Edo wa, Edo okhuo mo go for her. Una no anybody no come try this thing for life o. Ọ khin na, huh? Iwe ni do khama ruẹ iran mwa. Leba sẹ evba, imẹ gha ghe ọna gu owa, iran ya hẹn nẹ, tenant ọghe unu bọbọ iran gbe. Iwinna egbe iran mu iran. Iran hẹn nẹ. Wa tie mwẹ vbe phone. Wa miẹn mwẹ, wa miẹn mwẹ, wa miẹn mwẹ. Eh? Mẹ wẹ miẹn ovbe nọ. You're pregnant. Emwi na họhọ yi nọ. Rhunmwuda emwi na họhọ yi mẹ ta na, wẹ ọniọn ni nọ mẹ. Wẹ ọniọn mọ. So, unu tama mwẹ vbene a khian wẹẹ, rhunmwuda mwẹ ma mu egbe mẹ ya rhie ọmọ na yin. Ọ wẹ taba wẹẹ, emwa ni rre kọpado wa, wẹ ọmwa vbe gui, mẹ yẹn. Ebe vbe mẹ ne ọ rre emwa na, mẹ gualọ ọmọ. So, I'm equal to the task. Eh? Since you travel the only man, wa me to take care of me, keke ni no. Yes. Ni wa pack ya de nya. Wa stay evba, what's the need of staying there? What do you mean, what's it for? Ba mi, ba mi na fi ma, ya fi ma. I want to see you, I want to see you, I want to see you. Me tete president, we. Mẹ. Ọ gha ru gbe, gbe, na wẹ ya khama wẹ, u khian kue jọ, rhunmwuda eni na gu ọmwa vbe okpa ni. Eke ọma wẹ rọ nẹ. Thank you very much. Ọ wẹ, i ghe kpe sẹ ne ọ yin egbe. Of course. Mẹ vbe sẹ ne ọ la. Wẹ sẹ, wẹ ghọghọ ne u rhie ọmwa. Ọ wẹ na wa na ma miẹn wẹ. Ah, that one na steady na. Ẹ la wa. Mo ko na. Come on. Ọ wẹ na. Ọkhan mwẹ tọ. Ọdọ. Edian rẹ. Ade kpọnmwẹ sa. Beba. Ivbi owa rẹ vbe ikpẹdẹ a na, ma rre owa, ma da wa khama wẹ sẹ. Ọ khama wẹ sẹ. Mo ni vbe gie ọ khama wẹ. Ọni ọkpa ma tọ ma. Okay. Emwi ni rre ba. Ọ gu gha bi. Ẹtu wan ma nọ tẹn rẹ. Ọ wa ma sa. Tian. Ọ wan ma sa wẹ sẹ. Tota, tota, ọmọ wa bi do, tota. Wa bi do ni yin oghe. Wa do ni yin oghe. Ude ma na ẹ tọ tu wẹ khian da mẹ na. Wẹ na di ọfua. This thing. Wo, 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 wo. Guala. Today. Wẹ ka ma i wẹ landlord. Mẹ i ghe obunmwu abu wa. Levba sẹ evba. I na ka dekun na vbe yan kẹkẹ vbe ni. Ovbi ẹsọn ni wa. Ẹ na ha mẹ na, u ghẹ mu ẹkpo lele okhuo, ẹ wa kẹkide yẹn fi eghe khian wẹ a mu ẹkpo lele, ma wẹ na sara ro egbe. Ne I ghe ọdẹ gbe bu iran dẹ, ukpẹ de va ye na, ọ ma rhie vbe a yin, yẹn ma he, yẹn ma da, da wẹ I gu ẹre guan vbe odẹ ne iran kẹkide. Nwata. Ẹ na wẹ ọ ma mẹ le vbe a re, ẹ i wa vbe tama rẹn vbe a re ne ọ wa vbe ru ẹmwẹ ọnii. Ẹ na la owa ne ọ rhie vbe a re. Ọ na rhie vbe a re? Ọ rhie vbe a re. Ọ rhie vbe a re ne ọ rre uwu vbe a re? Sister Blackie, ẹ wẹ, ye tita nọ. Ẹ wẹ. Agbọghọ! Mẹ lele nodẹ ọ bu iran de ọ viẹ, landlord na wa digbẹ, ọ na wa rinmwian. Ijo. Landlord na wa rinmwian mwẹ o. Ọni landlord mẹ. Landlord, my landlord. Ọ wẹ ne I gui, sokpan I gha khama irẹn wẹ, I ma rherhe khama irẹn wẹ ne irẹn o. Ọ sẹ ne irẹn na mu, ne ọtẹn irẹn na mu, ovbi a ma miẹn suẹn vbe owa, ọ na mu gie irẹn. Ọ wẹ sokpan ọkpa nọ vbe tama irẹn, ẹtin irẹn ma te ra ro ẹe. Sokpan ọ gha mu irẹn rhunmwuda ne irẹn mu khian ẹre ne, nọfua ne ẹghẹ. Ne irẹn do gbe irẹn, a rẹn ne ugbe mwẹ ne irẹn ye lẹ na na, ọ irẹn ye ẹre na, ọ ya mu ẹkoko re bu iran dee. Ijo. Ọ wa mu ẹkoko re bu iran dee, ẹ i yan iran ko. Ọ na gha so, ọ na gha rinmwian mwẹ wẹ ne I la ghogho ẹre vbene ọ ye na na, I ma di ye ruẹ, irẹn na kabọ ye ruẹ nọ rẹn. Mẹ ma ye lele ẹdẹ nọfua ne ẹghẹ gha rre owa. Rhunmwuda, ẹ i re ban orhiọn mwẹ ghi mu. Evba sẹ evba, I ho ni vbe rọ. I ho ni wa rọ, in fact, forever wa nọ. I wa rriọ, I wa ru, ẹ ma vbe ẹko wa rọ. Ẹ nọ na. But wẹ ma, ọ ma rhie evba ne ọ rre uwu vbe a re. Sister Blackie, so dọ nia re. Alughan re, alughan re sẹ mo kẹkẹ vbe ima na yo do du wọn. Ẹ na gbe vbe rẹn kẹkẹ na yo do du wọn. Already made. They handmade ẹ ọkpa. Ighọghọ nọ. Ẹ na, vbe ni vbe do ka. Gẹ, uwẹ khẹ yọ ni ta na wẹ, u vbe gie emwi nẹ ẹre nẹ. U yuyu kun, u yuyu ẹbo mu ẹre nẹ. Mẹ ka ta na, I na wẹ, Osun State, imẹ na dẹlẹ emwi mẹ ya wa gbọ imẹ. Sokpan ọkpa na, I ma rhie emwi gba o. Bẹgẹ, o to na, o de la nọ, na, a yo tẹ Yoruba, ya wẹ, lu mi ko na, odẹ na dẹlẹ na emwi ya wa gbọ na, odẹ ya de emwi. Vbene ya uwẹ wa ya gbọ. Yan yan, ọ do je vbe, uwẹ rhie emwi yọ. Ah, I ma rhie emwi yọ, Sister Black, ọ wẹ ma rhie emwi yọ. Wẹ to oge na, I ma rhie emwi yọ. Tọ rhie emwi yọ ta. I ma rhie emwi yọ. Ọ wẹ ni, David ni gele rhie emwi yi na, vbọzẹ ma na kue nu ugun mẹ guan. Uwẹ mu vbe vbọ na, mẹ ma da. Vbọzẹ mẹ ma na kue nu uwẹ gu mẹ guan, I ma rhie emwi yọ. Ime gu wẹ guan. Ugun mẹ guan. Ọ ni sẹ na, uwẹ mu vbe vbọ na, wẹ ma do gu guan. Bẹ wa gbọ mẹ, le va sẹ va Sister Black. Bẹ nọ je na, wẹ sukọmi landlady. E hie ya kinda. Da ya rẹ, de ya di owa. Mo se wọn wa keke ka bọ. Ọ ye keke ni ta ma wẹ. Ọ ru owa ka bọ sobọ se. Wọn gha vbe ọ vbe ẹvwe nọ gu. I gue guan vberriọ na. I gue guan vberriọ. Ọ ma dẹ na wa. Ọ ma na gbọn vbe nọ vbe ni ma vbe khin na. De a ghi dobọ miẹn wẹ maybe minus 4 iro minus 1. La ọ, ẹ gue guan. Enẹ ọ la ẹvbo nothing, wa ya fi ya la ọ. Ẹ ta vberriọ ni, wa ta vberriọ ban na, ọ do ye vbe ọ ma sọ wa vbe kene ma ye. Ọ ma no wahala. Ọ ru owa ka bọ sobọ. Ya ire nẹ as the su kọmi landlady. A do settle matter na, ọ ma ye ke wa gu landlady guan vbe do ma like. Oh, yes, is my love, landlady. Su kọmi landlady. Agbosela. Oh, okay. Tẹmwẹ. A tu bẹ boy nini wẹ ọ gha gu mwẹ guan ni. Ya kue nẹ, I ghẹ wo wẹ ra ni, ọ rhie ẹvbo ukhu vbe ọ sẹghẹ, ẹ te wẹ ne ra wu. Oya na bu gbe. Ne Blessing do, te rre khian nọ. Ma mẹ lagbo ne wa sanmwẹ, ọ sanmwẹ na vbe ukpọn ọkpa nọ kẹ vbe umwẹ. Ọ na worst. Ọ wẹ Tobi, ma wa ta nẹ. So, ọna ki wa do. Ya wẹ rọ baba marriage, ya kpa. Ọmọdiọn, ọmọdiọn, wa lọ khian. Oge ọmọdiọn, ọmọdiọn. Wẹ ti ri, ọnọ na wẹ mẹ, wẹ nọ na ave dodo. Ma, ya, iso na ti mẹ hẹ. Eri vbe ta, oge Blessing. Iso na ti mẹ hẹ. Ọmọ, ọ wa vbe yan gbe, ọ vbe jẹ, ọ vbe kpa vbe ni Blessing kpa. Nọ wa fry to re na. Mẹ ti ri oja ni. Ya wẹ rọ baba marriage. Wa la rọ. Iye kua ri ẹjọ kpọkpa. Ikọ e. Iye kua ri ẹjọ kpọkpa. Ọwi to si e, ọwi to si e, ma ko. Wọlọkọ nya. No, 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 no. Kẹ wẹ jọ, eko mu ẹ. Wẹ tẹ imana to si.